Hello guys, good morning. Welcome back to my another video. Aji aro bosti de Christmas khurai na ase. Aro kali bosti de khurai na net thali na rakhi dia, do mas uthai na ahi na ase. Etia to moi etu thikai dibo apni khan ke. Aro ki de ibi, aro Christmas nam de video skip nokori na sai dibi de, oi na moi sob manu ke etu koi dia ase. Etia thikai dibo moi. Start kori dibo de. Kotha koi dibi na toi. Konyak cha e, koi. Lamjai san ni ma, yang ngong konyak cha e je. Le. Lamjai san ni ma je konyak cha e je. Iwas pocha we na pocha. Mas ulai ase de. Christmas nam de. Kon cha? Moi kali rati hali na rakhi dia net. Aji morning chai na imani paise. Longleng ba kali khurai kena, nuti jai kena aise. Sakpa saka wen ma. Tok lau teng. Yan. Mai. Oi, ya, ti bi ase. Ti bi ase. Pu ko. Yamong ko. Yu wa kele gai. Tum ko ma be ko. Gai nang bai pocket le e bai. Pocket le ngu jao te jao lak te yu nang bai. Ai yu bai. Gong mang jam ma ung yu nya nang ngai ya. Gong jim te ke ma ung yu nya ma. Ding ke nian long ding. Kang han bia. Chou ling yu ke nian. Tong ko. Ye lok ti ni nyang ko lok. Nya, nyang ba ka. Ya ti nyan te nyang de. Lok. Lapa be ba lam ba. Hai ba ka dok ko ling nyan te ok. Te mo tong nyan ni be lam ni be. Chang ko sam ning pi ni bong han ong ko. Nya, lok. Nyan. Nyan, ya. Kon bong ai gao ke nong pa. Dân con nhạ, nhạ nhìn có nhau cái. Ờ, ờ. Rất là mà hình man ăn lộc trước mà nhạ thầy. Hình man gì? Hình man ta. Có thứ gì chứ mình ta sinh ra hát thì là ngày. Mình ra là gọi. Ra là gọi. Iya. Jadi aja. Ko minyi jalan tadi. Yang dodong lo, itu mesti kan. Jadi kita juga minyi jalan sini. Ko bejang, hati lah, Compong sok ni, wong tang, wong ngap deh, cie, ni ya. Ni ko bejang compong ke, yang harus sama, ni ya, nama lagi tu, cuma lah. Nun kum. Mia hen bong ong be. Mia nyok ke ong be nang be. Icha. Tia ulai kena khotom hoise. Khotom hoise.